87.6 Geto FM. Rais William Ruto, imbi o igugweketha? Tutazidi na kuwa na mvua na mafuriko yatazidi. Yi, mbura ino nitemete ntame muno. Indi buribanga ata ta thirikari? Wale wote wanaishi kando kando ya mito. Ii. Kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu. Bwibanenkera notisi ya mathaa magana? Masaa 48. Intere iriku antu babaterie kuthama? Sehemu zote za Kenya. Muciari, ukwigua bura rais auga. And if you tell them to take their things and go, where are they going? Bai weu, kiuria giaku ikiriku? Utahamia wapi? Kwa nani? Nani uko na shamba yake unaweza hamia kwake? Urenda thirikari iruthata? Serikali kama inataka watu wahamie kwingine, wanunue shamba ndio watu wahamie huko. Aribu, Francis Atwoli, imbi o igugweketha nagwe? Want to be very brief. Kubeithangia rwaria mbura niambirie kuura itu. Mvua haitanyesha. Itiura ikina nukwigua bura kinya iri na nkwa na mpeni. Kwa ajili kule nakotoka, wana uwezo wa kusimamisha mvua. Ibao barungamagia mbura na kwenu? Tulituma mmoja wetu anaitwa Mheshimiwa Omboko Miremba. Omboko Miremba uyu nu? The chairman of KUPPET. Iki nontu butumire Mheshimiwa Omboko Miremba? Kwa ajili grandfathers wake ndio huwa wanasimamisha hii mvua kutoka kule sehemu za nyumbani. Tiga gutwenjoya Atwoli. Shenzi sana. By the way, aruti ngugi bariuga gutire bu ukurutha obichini Atwoli. This year, I signed more than 44 CBAs, cushion workers from the cost of living. Bariuga mukuru na kurire. Ni mzee wa ujuzi, mzee wa kisasa. Geto FM. Aya, aciari kuuma Igembe, imbi o ikubweketha? Thi itiendeletha kuo, Machagua akwethia. I Machagua mariku kwariria aga muthe? Utibo thirikari imia kuuma mutuku yaukire ikiuga cukuru itabura u. I minista wa kithomo etagwa Ezekiel Machogu. Machagua. Rekana nario ithi na mbere. Bathutirerwa mbura ikiumia ikithira ikethira iriukia. Yii. Antu babaingi baretira ngari cia utuku. Achara batonyete, no mea thirikari itimia ubakompensate. Inagwe uriuga ata? Machogu ura atina kana cukuru kinya secondary. Iki? Muntu umukuru. Yii. Ontu ungi urari kuo Machani. I Mabie. Anga bagwitwa mariitwa ria bwanene. Etagwa Magoa. Kinya bati bati kwithirwa bai mbere ya antu. Aya, akari kuuma iku, imbi o ikubweketha i? Nau ni nthang'a, ta indi nthirua na guti gintu twaketha. Kawaririrwe mbi nthang'a ino? Kithene naririrwe kiri nyomba. We, ciaruta kithere nyomba, inu na atari. Ta riu mwaro wakwa, muthenya ungi abandaga nau, miriria nau mugundani akiriraga. Abandaga mbi? Oo, nkuririkana igichuka, nagwe tukubanda. Tiga, tiga. Haya, imbi no ntaumire akiriraga? Nontu abanda nthang'a ikiuma thuba. Ibo chinga tichikuthi. Buna chinga itikuthi ni kumenyaka. Ii. Nwakaga kunthekerera, nwakaga kunthekerera. Butichigera nwajiga. Nekia kabiga nikang'arang'aria banini. Urienda ata indi muciari? Ni mboya KWC. KW mbi? Itagwa KWS. Maje maturutire nthang'a inu. Ibakarega kucijira. Turage turi nyama. Nara gwetu nyama ya nthang'a itagwa mung'ero. Inagwe muciari iromba riaku iririku? Maje marute nthang'a ciao kana twite. Wa nio KWS ino ikwigua. Geto FM. Rais William Ruto, yes, uraugire aruti ngugi bongerwe muchara wa gichunchi kia igana? 6%. Ino ti mbecha nini muno na ukagita ugoti. Nchi hii haiwezi kujengwa kimiujiza, haiwezi kujengwa na watu wengine. Ibao bakamiaka? Ni sisi. Na hiyo pesa inatoka kwa ushuru. No menye munene, kwi ba bagwitaga Zakayo. Kuitwa Zakayo si jambo. Bora tulipe ushuru, Zakayo ni jina, hakuna problem. Tatiga ngwikire karwimbo kangi aga ni wegua gutiri na thina. Palikuwa na mtu mmoja, jina lake Zakayo. Alafu? Mkubwa kwa watoza ushuru, naye ni tajiri. Twende sasa. Zakayo. Shuka, shuka, shuka. Nimekuja kwako. Shuka, shuka, shuka. Kwendeni kabisa. Geto FM. Akari ba Igembe, imbi o ikubweketha kairi? Iti kii gitagwa kia agriculture kikeya Miru. Iki nontu butakwenda kiya? Iti na baita kia antu bembe, nontu uti maana yo tukwona kinya mbi. Linturi ati kuthetera miraa. Miraa netegerwa imagatero. Mangiriti kiara. Nukwenda Mithika aana. Ndomba kwambia kwa Mithika na aana, Mithika na aana, Mithika na e heshima. Tuba Igembe, ubwerwa bukarie muntu wenu. Botwira au anga bukarage ibendera ya wita turi ya bendera. Mheshimiwa Rindikiri, ndegirwe ibwikirite kirore rwaria rwa kwingatia Rinturi. Buu ni urongo, muntu gwatakire Nturi, Meru leadership na community agwatakire. Ina abiakari ba Tharaka, buriuga ata bwa mwana wetu? Ai, naume kutiga, itunogire. Iki? 24/7 Mithika ri Miru, nagerie bura kumbika ai crisis. Igwe ubai ukauga ata? Utethio tweya twina ndengo no tutigurirwo bwega. Mama, kabuguragirwa irio bienu na mbeca igana? Mukebe ciringi 50 wa ndengu. Seneta Mwenda Gataya, nukugwatanira na antu baku mantuni mama? Tumeshangaa sana kama viongozi. Imbio yaburigaririe? Kuona kwamba wakulima wanapatiwa fertilizer ambayo sio halali. Hiyo ni tabia ambayo hatuwezi kukubali. Linturi, antu baretire thina muno. Tuachane na sisi. Inkwona wina mantu maingi, pole muno bai. Usinihurumie mimi. Ii. Hapana. Lakini o DPP yugite ukwatwe. Nuregirwe kinya abungi bakwenda gugutang'ura gitini. Mimi niko katika serikali. Sasa unafikiria mimi ni mtu wa kutishwa ama kuhangaishwa na watu? Ni ugwa chibora ntimenya, imetho mbonera, matu mbigirua. Spika Wetangula na abunge bagana betigiritie rwaria ruru ruthi na mbere? 149. Ibara bareganite naru? 36. Na abungi bakenerete gintu giki muno. Spika, bakira kiria itu. Order! Order! Kana bakarere muno uti. Geto FM.